Амар мэндэ, хүндэтэ уншагшад! Могойтын аймагай Норпол Очировай нэрэмжэтэ номой сан хүндэтэ уран зохёолшо, оршуулагша, драматург Норпол Аюшеевич Очировай 90 жэлэй ойдо намтартайнь тобшохоноор танилсуулна. Норпол Очиров 1930 ондо дэлгэр арюун Догой нютагта уужам элдин дэлхэйе үзэхөө яаран, үсэд шангаар үдьхэлэ үдьхэлһөөр эхын умай мултаран нара хараһан түүхэтэй. Абань Аюшын Ошор, эжынь Балданай Балдулма. Норпол дүрбэн үхибүүдэй ехэнь боложо дахуулаа. Хойшодоо тэрэнэй хонгор хөөрхэн наһаниинь хонидой маараан, үнеэдэй үүгэнээн соо үнгэржэ, талата нютагайнгаа дэлгэр шарай сэдьхэлдээ шэнгээжэ шадаа бшуу. Норпол Очиров энэ наһанайнгаа эгээл эрхим зохёол бэшэтэрээ ажабайдалайнгаа зүргэ харгы бэдэрэн, нилээд аяншалһан хүн. Зугаалайда 7 жэлэй һургуули түгэсөөд, удаань Агын багшанарай училищида һураа. Һүүлээрынь Буряадай багшанарай институдта орохо хүсэлтэй, үхэрэй бүдүүн гэдэһэн соо хүгшэн эжынгээ бэлдэһэн шара тоһо хэжэ, сумааханаа үргэлөөд, Догой нютагайнгаа аха захатанай нэгэн болохо Дашарабдан Батожабайда Улаан-Үдэ ошоһон гэхэ. Багшанарай институт амжалтатай дүүргэһэн залуу нүхэр богонихон сагай туршада тэрэл дээдэ һургуулидаа багшалаа. Һүүлээрынь тэрэ эрдэмээ дээшэлүүлхээ Максим Горькиин нэрэмжэтэ литературна институдай аспирантурада уран зохёол шэнжэлэгшэ Цырен-Анчик Дугар-Нимаевтай суг ошожо һуралсаа. Эндэл уран зохёолой абьяас хүсэндэ эзэлэгдэһэн бэлигтэй залуу хүбүүн Буряад ороноо бусажа, «Байгал» журналай прозын таһагые даагшаар ажаллаа. Москвагай басагантай гэр бүлэ болоһон ушарһаа уданшьегүй һөөргөө ниислэл хото зөөхэ баатай болоо һэн. Тэрэ сагһаа хойшо Москвада ажаһуугаа. Теэд тэрэ зүрхэ сэдьхэлээрээ, аяг аашаараа түрэл нютагтаяа нягта холбоотой байһан гээшэ. Уран зохёолой харгыда гарахадаа тэрэ гансата Михаил Шолоховой «Шэнэ газар хахалагдаа» гэжэ романиие оршуулжа эхилээ. Тиигээд саашань оршуулһан зохёолнуудынь тоолохо болоо һаа, барагдашагүй олон. Зүгөөр оршуулагшын хубида онсо илгаань ямар бэ гэхэдэ, тэрэ ганса ородһоо буряадта оршуулдаг бэшэ, харин монголһоо, буряадһаа ород болгодог хоёр хэлтэй бэлигтэн болоно. Тиимэ оршуулагша манай буряад уран зохёолшодой дунда үгы. Хоца Намсараевай 100 наһанай ойдо зорюулжа, тэрэнэй «Цыремпил» гэжэ повестиие Татьяна басагантаяа, тэрэнь СССР-эй Уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, филологиин эрдэмэй кандидат байһан, хамта оршуулжа, Москва хотын «Детская литература» хэблэл ном болгожо гаргуулаа һэн. Уран зохёолшо Хоца Намсараевай 100 наһанай ойдо зорюулжа, тэрээн тухай бэшэһэн номынь урин тарин гээд тарашоо һэн. Эдэ бүгэдэ баримтанууд уран зохёолшын бүтээлнүүдэй унгитайханаар, хүн зондоо абтасатайгаар бэшэһэниинь гэршэлнэ. Гадна Черемисовэй зохёоһон 44000 үгэтэй буряад толиин эрдэмтэ заагшань байһан. Хожомынь өөрөө профессор Лубсан Шагдаровтай хоёр боти ород-буряад толи зохёожо дүүргэһэн. Аха нүхэрнай абьяас ехэ бэлигтэн, гүн ухаанай нарин һудал бариһан хүн байбашье, өөрыгөө ехээр анхардаггүй, зоной дунда зохёолшо гэжэ алдаршахын хойноһоо бэеэ зобоодоггүй хүнэй нэгэн байһан. Ажабайдалай айхабтар шүрүүн эрхээр хээрэ түрэжэ нара хараһан Олзобой хүбүүнэй хуби заяан орёо юртэмсын эрьюулгэ соо хүн түрэлтэнэй одо заяанай мүхэшэгүй хурса, үхэшэгүй бэхи байһые гэршэлнэ. Тиимэһээ «Олзо хүбүүн» гэжэ туужа 1960 гаран онуудта бэшэгдэһэн эгээл эрхим буряад зохёолнуудай нэгэн юм. Энэ зохёол 1965 ондо Москвада «Дружба народов» гэжэ журналда толилогдожо, тэрэ жэлэй эгээл эрхим повесть гэжэ тоологдоһон, сэтгүүлэй шанда хүртэһэн юм. Норпол Очиров эхэ дайдаһаа хэды холо байгаашье һаа, нютагайнь шарай сэдьхэл соонь хадагалаатай ябадагынь зохёолнууд сооһоонь элихэнээр мэдэхээр байна.